རྒྱབ་སོ་སོའི་བཟའ་འཁྲུག་ཁོང་བཟའ་འཁྲུག་སོ་ཟིག་འདྲ་འདྲ་ཅིག་བདེ་བ་ཐོབ་ཟིག་འདྲ་འདྲ་ཅིག་མྱོང་བ་ཐོབ་ཟིག་འདྲ་དེ་མོ་ཅིག་ག་ཡོང་མ་ཐག་ད་ཡོང་ན་གཅིག་མ་ཡོང་ན་གཉིས། མདོར་ན་འུ་ཅག་གི་འབྲོག་མི་ཡར་སྐུལ་ཚོགས་པ་གི་འགོ་ཁྲིད་རྣམ་པ་འཛོམས་སྐད་ཅིག་ད་འདི་ལྟ་བུའི་བྱ་བ་བཟང་བོ་ཟིག་ལས་དེའི་ཚོགས་པ་གི་མི་སྣ་བློ་མཐུན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མཐུན་འགྱུར་ཡིས། ལྷག་པར་ང་དེ་རིང་ཤིན་ཏུ་དགའ་རྒྱུ། ངེད་ཆོའི་མགོ་ལོག་པ་གི་གྲོགས་པོ་ཚང་མ་དེ་ལྷན་ཅིག་གི་འཛོམས་ཡོད་ནི་མི་ཚད་གི། འུ་ཅག་གི་ཡུལ་ཤུལ་གི་ཕྱོགས་ས་ཆ་གཞན་པ་གི་གྲོགས་པོ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ངེད་ཅག་གི་མཐུན་འགྱུར་ཡིས། ཚང་མ་རུག་རུག་ཡིས་སོང་དུ་ཁྱེར་འོང་། ཁ་རུག་རུག་ཡིས་ཁར་པི་ཞིབ་ཞིབ་ཡིས་ཟེར་འདིར་ཐམས་ཅད་འདི་ན་འདི་མོ་ཡིས་ལྷན་ཅིག་འཛོམས་ཡོད་ནོ་འདི་ནི། རང་རེའི་སོང་དུ་ཁྱེར་འོང་བདེ་སྐྱིད་སེམས་ཀྱི་སྤྲོ་བ་སྐྱིད་པོ་ཟིག་གོ་ག་ཤིན་ཏུ་གལ་ཆེ། གོ་མོ། གཅིག་གི་སང་གི་ཧ་ད་ན་གཅིག་ལས་ཁོ་གཅིག་སང་གི་དེ་ལྟར་མ་རེད། ཐོག་མཐའ་བར་གསུམ་དུ་སྙིང་ནས་ངེད་ཅག་གི་བཤད་ནོ་གཅིག་གིས་སོང་བ་ད་གཅིག་བཀའ་སྒྲིག་ངའི་སྐད་ཆ་དང་མགོ་སྐད་ད་ལོག་སོང་ན་གོ་བརྡ་འཕྲོད་ཡོད་ན་མེད་ན། དེ་ག་ན་སོང་བ་གཅིག་གིས་འགོ་ཁྲིད་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རྩ་འཛུགས་ཡིན་ནོ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། གྲོགས་པོ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དེ་རིང་སློབ་ཁྲིད་ཡིན་ག་ན་ཆོག་གི་ཁ་བརྡ་ལ་ཡག་པོ་ཉན་ནོ་དེ་གི་སོང་བ་གཞོན་སྐྱེས་ཐམས་ཅད་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལྷག་པར་དུ་གཅིག་མགོ་ལོག་པའི་ཡང་མ་ཡིན་པའི་གཞན་དག་གི་ཡང་སོང་བློ་མཐུན་རྣམ་པ་གི་ངེད་ཅག་གི་སོང་རྒྱབ་སྐྱོར་གི་རྣམ་པ་གི་དན་དུ་ཁྱེར་འོང་གཅིག་སྐྱིད་སྡུག་མཉམ་མྱོང་ཡིན་དུ་ནོ་ཡང་ཤིན་ཏུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ན་སླར་ཡང་སོང་དུ་ཁྱེར་འོང་ཕུལ་དུ་བྱུང་བའི་སྒྲོལ་མ་ཕུལ་དུ་བྱུང་བའི་སྒྲོལ་མ་མཛོད། ད་རང་གི་དེ་རིགས་མྱོང་བ་མ་རེད། ངས་སོང་ཕུལ་བྱུང་སྒྲོལ་མ་གང་ཟིག་ན་ཡོད་ན་མི་ཤེས་ག་དེའི་ང་ལ་གི་དེ་རེད། ང་ཡང་མཐུན་པའི་ལག་ཟུང་དམ་དུ་འབྲེལ། སེམས་དང་བསམ་པ་གཅིག་ཏུ་བསྲེས། དེ་གི་ད་འུ་གཅིག་གི་སོང་དུ་ཁྱེར་འོང་དེ་གི་ཆི་ཟིག་ཡིན་གོ་དེ་ང་འཕྲོ་གི་ད་གདོང་དམར་ཆི་ཟིག་ཡིན་གོ་མིང་སྲིང་ཚོ་འུ་ཅག་མིང་སྲིང་ཚོ་ཚང་མ་བར་ག་ཨ་ཡེ་ཨ་མྱེས་དང་བཅས་ཏེ། ལྷན་ཅིག་མདུན་སྐྱོད་དཀོན་མཁན་ངར་ཅིག་མདུན་ནས་མདུན་དུ་འཇུག་ད། འུ་གི་ཆི་ག་སོང་དུ་འདི་སྐྱིད་ནས་སྐྱིད་པོ་དང་བདེ་མོ་ནས་བདེ་པོའི་བར་དུ་འགྲོ་རྒྱུ་རེད། ཐམས་ཅད་ཀྱི་སོང་དུ་ཁྱེར་འོང་ཁྲིམས་མཐུན་ལུགས་གཙང་། ཏང་དང་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འགོ་ཁྲིད་ལ་བརྩི་སྲུང་དང་། དེ་གི་ཆི་ཟིག་རེད་ཀྱི་དེའི་ཐད་ཚོད་དུ་བྱ་བ་ལ་འབད་བརྩོན། ད་ཕྱོགས་བྱ་བ་གང་ཐད་ནས་སོང་ཡར་ཐོན་ཡག་པོ་ཟིག་ཡོང་རྒྱུ་འདི་ནི་ང་རང་ཉིད་རྒད་པོ་གི་སོང་དུ་ཁྱེར་འོང་རེ་བ་ཞུ་ནི་ཡིན། དེ་རེད།